กลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนือของประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายทางความเชื่อ และก็การนับถือศาสนานะครับ แต่ว่าที่หมู่บ้านอาไฮในอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย มีชาวอาข่ากลุ่มหนึ่งครับที่นับถือศาสนาพุทธ และพวกเขาก็ต้องการทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไปโดยที่ไม่ทิ้งประเพณีดั้งเดิมของชนเผ่า ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองชาวอาข่าจังหวัดเชียงรายครับ Shiqshaq kaqpur tov taq หมู่ 3 ตำบลเทอดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย nar, aqnymr paershuir yaqlanr geuf-eu 23 yawf, 23 yawf jawr-a lawr. Nar paershuir yaqlanr geuf-eu mae saqlav tiq mq yaer tsov-anr laer nar, tsawrbar deuq gar uiq nae saqlav uqjir jir nae tiq mr tsov-aq ngamaf. Nar paershuir lofpawr-awq gar pafsar-anr baenae kurlaf-aer, pirtiq kamq janr ngae kawr pafsar-anr maeq-aer awq pafsar laer nar, ปีใหม่ไทย laer ngae, ปีใหม่เมือง laer nga tiqpov laer par janr-a lawr pirtiq kamq. Lofpawr-awq baqda kurdaq kurdaq. Nar aqnymr paershuir nymr ngamaf nae tsov uqjir jir nymr mir-aer, peuq-eu jir nae garpyav garsav jir-aq, tsawrbar deuq gar uiq nae ngamaf tawr-eu parpaq ghae le. Saqlav tiq mq tsov laer yawmuiq meuq-aer tsov meuq-eu nae uqjir jir laer uqjir tsov par tsov par maqsaq paq laer. Nar tsawrbar deuq parpaq janr-a nae tsawrbar deuq peuq saq-a nar aqjox tsov paq nga laer. Nar มูลนิธิพัฒนาเด็กและเยาวชน laer nar lofpawr gar pafsar laer nuigoe nae peuq saq-aer ngamaf. Nar nymr bof paershuir nymr tsov teu mirtsaq taev taev tsov laer ngamaf. Mirtsaq taev taev tsov-aer lawr, bofdawq lafkhoer bi jav-eu laer, uvdav saqnav garkawv janr-eu laer ตัวชาวบ้านเองเนี่ยก็ที่เคยนับถือผีเนี่ยก็หันมานับถือศาสนาพุทธ เพราะว่ามองว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีความเป็นกลาง ซึ่งยังสามารถปฏิบัติประเพณีวัฒนธรรมเดิมๆได้ ฉะนั้นตอนนี้ชาวบ้านก็ ก่อนหน้าที่เรามาเนี่ยชาวบ้านก็ได้สร้างศาลา แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ แต่ว่าเป็นไม้ไผ่เป็นหญ้าคา ซึ่ง มันก็ผุพังไปเรื่อย ต้องซ่อมทุกปี Nar iqnan nar tsawrbar deuq gar maqmr ler nae lawr, arduq kaeq jeq maqkaev ni, tiq mr danq tiq ghaq lar uiq nae, mirtsaq duq ler ma, mirtsaq duq nae, mirtsaq duq nae iqbawr taev laer lawr, iqbawr taev nae bof teu tsov laer, nar janr tav nar mirtsaq caq nymr tsov nae paershuir nymr mirtsaq caq nymr tsov teu tiq mr jav daef jeq, arduq lawr janr tav lafkhoer nar, nar mirtsaq jov taev nar, arduq arkhawf, arduq arkhawf, arduq hawsir laer laeq dov-euq ghae nae mirtsaq-anr nae ircuf laer laer gar noeqteu noeqteu, iqbawr pov nae taev lof-aer yajanr, nar janr tov janr-a nar, nar mirtsaq parya baflawq nga, mirtsaq baflawq baflawq bigui ler laer, bigui ler nar, bigui ler nar bof-aer tsov-a nar pov-a. Aqnymr keuv teu aqpoeq pov bijae ngaq laer khawf ni-aq, ngamaf yawsanr khof maqbyov mir-aer lawr. Nar ngamaf tsawrmawq-anr jaev-a mir-aer ngamaf tsawrmawq deuq nae janr dov nga laer naeq lawr le. Arlawr maqbyav-a, arlawr maqbyav-eu-aq ngamaf aqnymr keuv tov lof beu. Nar aqnymr gartu yur tsov heu tsov-euq nar tsawrbar deuq yawqpu yawr-eu khawf oe mae, smqpu oeqpu gartu ngamaf jawrgar lor-a laer paershuir nymr janr-eu lawr. Pirtiq kamq lmqmr jav ngae, kurkur-aer bi oe ma laer janr nae ma. Nar aqnymr tsov khawf aqyawfmaf dan nar khawf oe mae ngamaf nae kur nae lawr. Aqjeq jir jav-eu laer, nar aqkar yawsanr khof maqbi byov gharduq laer, ngamaf janr davluf ma. ธนาพล มาเยอะ นักข่าวพลเมืองอาข่า จังหวัดเชียงราย รายงาน